بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Нилъер анкьабилеб дарс бугоха, хириял диналъул вацал, яцалги, прямой эфиралъухъ балагьун ругел, нилъер «Мукашафатул къулуб» абураб тӀахьалдаса нахъун имам Гъазалиясул. Иншалла рахман, нилъеца имам Гъазалиясул гъоркье дарс букӀана тавбаялъул бицулеб, гьаб дарс, иншалла рахман, буго нилъер рокьиял бицулеб. Рокьиян абунани, хӀакъикъаталда нилъер диналда жаниб тӀахьалдасан кӀудияб бакӀ кколеб, цинги гӀезегӀан хӀадисалги, Къуръаналъул аяталги рачӀараб, рекӀел, цинги гӀаламаталдаса нахъун, рекӀел ишалдаса нахъун буго гьеб. Иншалла рахман, нилъеца дагьабго баян гьабилаха гьелъул. Ай, нилъ гьанже тавбуги гьабун, Аллагьасде кӀанцӀун хӀелун хадуб, щивав бусурманчиясул, гьединго щивав бусурман чӀужугӀадамалъулги букӀизе ккола, рокьи нилъеца Аллагьасе гӀоло гьабизе кканани, цинги ракӀ-ракӀалъ гьеб, нилъер ракӀалдаса нахъун гьебги букӀизе кканани, цинги Аллагьги аварагги вукьулеб даражаялде рачизе кканани, гьеб гьитӀинаб иш гурелъидал. Гьединлъидал кинаб къагӀидаялъ гьев Аллагь вукьулев, кинаб къагӀидаялъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахърилълъин рокьиялдалъун бачӀулеб? Гьеб бугоха щивав чиясда, щивав бусурман чӀужугӀадамалъеги лъазе кколеб. Цо нухалъ, цо чи нухда сапаралъ ине махалъ, салул авлахъалда гьасда бихьун буго цо лъезе цӀар лъалареб цо сурукъаб гӀажаибаб цо Аллагьасул махлукъат бихьун буго. Гьав час гьикъун буго, мун щивилан гьикъун буго. Цинги гьадаб жоялъ жаваб гьабун буго, гьагъаб сурукъаб бихьизеха, рекъечӀеб гьагъаб жоялъ жаваб гьабун буго, дур лъикӀал гьечӀел къабихӀал чорокал гӀамалал ругилан абун буго. Цинги гьав час абун буго, дица щибха гьабизе кколеб, дудаса цӀунизе кканани? Гьединасел гьел чорокал гӀамалал тезе кканани, дица щиб гьабизе кколеб? Цинги гьеб жанаваралъ жаваб гьабун буго, гьеб буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салават битӀи. Щайгурелъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун бугелъидал, диде салават битӀи, гьеб буго нур. Нур батизе бугеб сираталъул, сираталдаса нахъун улаго. Щив чи вугунани жинде рузман къоялъ 80 нухалъ салават битӀун, гьев чиясда цинги гьеб сираталъул кьода гьеб нур батизе буго, илан абун буго гьагъаб жанаваралъ. Гьединанго цоги чи, Аллагьасул валиха, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салават битӀулев вукӀарав, гьав цо нухалъ битӀичӀого хутӀун буго гьасухъа цо сордоялъ салават. Гьедин хутӀараб махалъ гьасда гьеб сордоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, макьилъулъ кколев вуго. Цинги гьасда аскӀосан нахъун, щибго кӀвар гьечӀого аскӀосан нахъун улевги вуго. Гьеб махалъ гьав чиясул ракӀ къварилъанила гьасулха. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесде вуртун, кӀанцӀун, хӀелун абунила, я Аллагьасул Расул, мун дида цин бахъунищ вугевилан гьикъанила гьасха. Гьеб махалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила гьечӀила. Гьав час гьикъун буго нахъегиха, мун щайха дихъ балагьуларев? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дида мун лъаларилан абулеб буго. Гьеб махалъ гьав час абулеб буго, дида гӀалимзабаз абулеб рагӀун букӀана, гьев аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго умматалъул щивав чи лъала, жиндирго эбел-инсудаса, лъимералдасаги лъикӀ. Гьедин абулеб рагӀун букӀана дида гӀалимзабаз. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел гӀалимзабаз битӀараб бицанилан. Нахъе щайха дуда дун лъалев гьечӀев абураб махалъ, гьас абулеб буго, аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дида дир умматалъул чи лъала диде цӀикӀкӀун салават битӀиялъул къадаралъ. КигӀан цӀикӀкӀун чияс диде салават битӀананги, гьелдагӀанасеб къадаралъ лъала диде гьев чи, дирго умматалъул чи. Гьеб махалъ хӀинкъун, цинги цӀакъ пашманго гьав чи макьидаса ворчӀараб махалъ, гьас нахъеги жиндего фарзха, жиндего тӀадаблъун гьабун буго гьас щибаб къойил 100 салават битӀизе. Гьанже гьелдаса хадубги, гьима нахъеги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб гӀамалалъха гьав чи даимлъараб махалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, макьилъулъ кколев вуго, гьимахъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьасда, гьанже дида мун лъала, гьанже дуе дир шафагӀат хӀакълъанилан абулеб буго. ХӀакъикъаталда, гьанже нилъецаха цо, щай нилъеца Аллагьасул лагъзадеридехун бугеб рокьиялъул бицичӀеб, щай нилъеца гьимахалъ эбел-инсул лъималаздехун букӀунеб рокьиялъул бицичӀеб, цоги-цоги рокьиха чанго батӀияб ругелъидалха рокьиялъул гӀаламатал, гьел щайха нилъеца рицулел гьечӀел? Гьанже гьаниб имам Гъазалиясда, гьас нилъее кантӀизе, нилъ кантӀизе гьарулел руго, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокьи бугунани, цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукьун гьабулеб бугони, Аллагьасги гьеб гӀамал къабулабги, Аллагьги вукьулевлъи, Аллагьасеги гьав вукьулевлъи, аварагасеги вукьулевлъи, гьеб бичӀчӀулеб буго нилъеда гьаб кинабго нилъеца бицулеб бугелдаса нахъун, ай сундулго аслу, сундулго аслу гьелъул, цинги букьараб гӀамалалъул жиндир, щибаб жоялъул жини-жинил аслу букӀулелъидалха, гьелъул аслу аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокьи буго, нужеца гьеб рокьи щула гьабе, нужеца гьеб цинги батулебха, батулеблъун гьабе, цинги нужедехун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокьиги даимлъизе буго, нужее гьебги щвезе буго. Илан абураб гьединисеб магӀна бугоха, гьелъ нилъ имам Гъазалияс кантӀизарулел руго, цинги гьеб рокьиялъе. До конца къвазе гьале. До конца цо ккола. Гьанже гьаб бугоха дагьабго, имам Гъазалияс нилъ кантӀизари, тӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «Къул ин кунтум тухӀиббуналлагьа». Нужеца, дуца абе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужее Аллагь вокьулев ватанани. Илан абураб Къуръаналъул аят буго. Гьанже гьаб аят рещтӀиналъе сабабин абуни, гьеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, исламалде ахӀулев вукӀана КагӀб ибн ал-Ашраф абурав жугьутӀазул цевехъан. Цинги гьав исламалде ахӀулеб мехалъ, гьаз Бану Исраилаз абулеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги ниж руго Аллагьасул васал, ниж руго Аллагьасул лъимал. Цинги нижее гьев БетӀергьан Аллагьги цӀикӀкӀун вокьула дудасаги, илан абулеб буго гьасха аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьав исламалде ахӀараб мехалъ. Гьеб мехалъ бачӀунеб буго гьаб Къуръаналъул аят рещтӀун: «Дуца абе, я авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуеха Аллагь вокьулев ватанани, нуж дида нахърилълъине ккола. Нужее Аллагь вокьулев ватанани, нужее Аллагь вокьиялъе, Аллагьасде щвеялъе нух вуго дун. Нуж дида нахърилълъа, нужее Аллагь вокьулев ватани». Цинги гьединан нужеца гьабунани, ай, дун вуго Аллагьасде витӀарав, Аллагьасул рахъалдасан нахъун динги босун нужехъе, нужеца гьарулел гьел гӀамалал мекъабги тӀекъабги нуж кантӀизаризе, цинги алжаналъув унесда рохелги бицине, жужахӀалъув унесда гьесде гьев хӀинкъизе кӀагьузе, гьединисевлъун нужеда данде, нужеца абулел гьерсазда данде витӀарав вуго дун. Илан абураб магӀнаялда. Гьединлъидал нужеца гьедин гьабулеб бугонани, гьев аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъ вилълъунев вугонани, цинги нуж Аллагьасе рокьизе руго. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь гурхӀулев, тӀаса лъугьунев вугелъидал. Гьанже гьаб аяталдасан нахъун нилъеца гьабсагӀаталда цебе бицараб хваша, имам Гъазалияс аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокьиялдасан нахъун байбихьарабили баянлъулеб буго, нилъер аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокьи бугонани, нилъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахърилълъунелги ругонани, гьеб рокьи ккола Аллагьасдехун ва гьеб нахърилълъин ккола Аллагьасе мутӀигӀлъиги мукӀурлъиги. Гьединлъидал гьабалдасан нахъунги нилъееха, кутакалдасан нахъун нилъеца дарс босизе рекъараб, цинги нилъеца хӀисаб гьабизе ккараб аяталдасан нахъун ккола, нилъее-нилъеегиха, Бану Исраилазе жаваб гьабунаниги, нилъееги уммата МухӀаммадияб умматалъе буго хабакълъа жана жаваб. Гьединанго имам Гъазалияс абулеб буго, жиндирго ИхӀя гӀулумуддин абураб ккала бугила цинги гьадинисел рагӀаби ккунха. Гьерсихъан вуго гьединисев гьев чи жинца ункъо жо хӀалев. Ункъо жо хӀалеб батанани гьев чи вугила гьерсихъан. Ай, гьес абулила, жиндиеха алжан бокьулилан. Амма гьеб алжаналде вачунеб гӀамал гьабулеб гьечӀила. Гьес абулеб бугила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вокьулилан. Амма гьесие гӀалимзабиги рокьулел гьечӀила ва мискин-пакъирзабиги рокьулел гьечӀила. Ай, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ирсилаллъидалха ккола гӀалимзаби. ГӀалимзаби рокьи авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вокьи кколеб бугоха. Ва гьединанго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кидаго цереги гьарулел рукӀарал, жив мискинчи вугиланги абулеб букӀарал, цин кидаго кӀодоги гьарулел рукӀарал ккола мискинзаби, гьел мискинзаби рокьи гьебги ккола авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вокьиялъул гӀаламат. Гьес абулеб буго, хадусеб лъабабилебги гьересиха, ай хӀайха, гьечӀеб жоялъул хӀай, гьеб бугоха дун жужахӀалдаса хӀинкъулиланги абун, гьес хай-мехалъ мунагьал гьари. Гьес абулеб буго, ТӀадегӀан Аллагь вокьулилан, амма ТӀадегӀан Аллагьасул рахъалдасан нахъун хӀалбихьи бачӀараб мехалъ, балагь бачӀараб мехалъ, гьев гьеб мехалъ зигардулев вуго. Гьеб ункъабго жо бугила, чиясха жиб букӀин хӀалев, гьеб мехалъ хӀаялалъунха жиндир гьересиги тӀатулев. РабигӀа абулей цинги валиялъги, гьелъулги байтал руго, гьелъги ахӀун буго. Дуца мунагьал гьарулел руго Аллагьасда данде, дуца хъвелги гьабулеб буго Аллагь вокьулилан. Гьаб дир гӀумруялъхӀаги, жиндирго гӀумруялъун гьедулей йигоха. Дур гьеб рокьи букӀарабани унгоесеблъун, мун гьев Аллагьасе мутӀигӀлъизе вукӀана. ХӀакълъунго рукьулелха цоцадехун цинги хӀисаб гьабулел, абураб жоялъул ургъел гьабулеб, цинги цоцаде кантӀизе гьарурал гьеб, гьела нахърилълъулеллъун рукӀула, гьеб рукьалъул гӀаламатги цинги буго вукьулес абураб гьабиги ва гьединанго гьес гьабугелин абураласа хӀинкъиги. Цо Аш-Шибли абунха кӀудияв Аллагьас вали вукӀана, хӀакимзабазул, цӀодорал чагӀазул, гӀакълу чагӀазул пикру бицулеб бакӀалда гьасул рагӀаби рукӀула гӀемералха, факъигьазул имамиланги абуласда. Гьав, гьасухъе рачӀула цо чагӀи. Гьанже ас абула, нуж щал, илан гьикъараб мехалъ ас, гьадал чагӀаз абун буго, ниж руго мунги вукьун духъе рачӀарал чагӀи. Цинги ас гӀодусаги русун ганчӀал речӀчӀизе байбихьун буго аса. Гьале махалъ лъутун буго ас аскӀусаха. Цинги гьас ахӀун буго хадуб, кибха бугеб нужер рукьи дидехун, дица цо нужер хӀалбихьи гьабун киниги, гьедин лъутунищ нуж дидаса улел? Илан ахӀун буго аса хадуб. ХӀакъикъаталдаги, нилъецаха гьаб Аллагь хъаласанахун батананиги, живго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам рахъаласан батананиги, ва гьединанго цинги гьаб исламалда жанибха гӀалимзабазехун батананиги, нилъеца гьеб рукьи бугин, гьеб мехалъ нилъеца рукьизе рихьизарал эбел-эмен ратананиги, гьезехун гьединисебха нилъер гӀаламат рукьиялъул гьебли гьеб буго гьезесанахун бачӀулеб зарал барччейги, гьез хӀалбихьи хӀехьейги, гьеб гуребгиха. Унгого гьесие гьал вукьулев чи рукӀаравани, гьас ганчӀица руханиги, цинги заруца руханиги, щиб гьабунаниги, гьев вукьулев чагӀи ас аскӀов вукӀинараванищха? Кирха нуж ругел, цо дица хӀалбихьи гьабун киниги нуж дидаса лъутулел абун бугоха гьасги гьезехун. Ай, гьединисеб гури рукьи букӀулеб, нужеца абулеб жо гьересияб рукьи буго абунха. Гьанже гьав Шиблиясул буго цо гьадинисеб рагӀи, гьел рукьулез, Аллагь вукьулев ватананигиха, рукьулез, гьез рукьул ккараласанахун гьез гьекъула. Гьеб гьекъун хадуб, гьезие гьаб дуниял къварилъула. КигӀанасеб гӀатӀида авлахъ батани, кигӀанасеб кӀудияб цинги азбар, бакӀ, рукъ батананиги, гьезие кинабниги жал гуруги бакӀ гьезие къварилъула. Щайгурелъул, гьеза Аллагь лъаялъул даражал гьелги рахун, Аллагь лъали рахараб махалъ, цинги гьел, гьезие цинги Аллагь вукьараб махалъ, кинабниги Аллагь тумат эбщинаб гьезие къваридаблъун лъугьунха, гьезие цинги гӀолареблъун лъугьунха. Гьев ТӀадегӀан Аллагьасул кӀудулъиялъ гьел хӀайранлъизаруна, мехтизаруна, гьел щиб гьабилеб лъаларого риххун хутӀана. Гьез гьекъана Аллагьасдехун рукьиялъул гьеб лъар, цинги гьелги Аллагьас къотӀи гьабураб ралъдалъ тӀерхьана. Ва гьелги гьев Аллагь вукьиялъул даражалде щун хадур, гьев Аллагьасулъ паналъиялъул даражалде щун хадур, гьелги гьезиеги гӀана Аллагьгун кӀалъай. Ай, Аллагьасул рахъасанахун гьазул рекӀелъе рачӀулел пикраби ва Аллагь лъаялъе щвараб махалъ букӀулеб гьелъул лаззат, гьеб лъаялалъун гьелги цинги хӀалхьана, гьазул ракӀ гӀодобцана гьазул абунха. Гьанже имам Гъазалияс цо гьадинаб мисалги бачулеб буго, гьанилъ кантӀизе, гьаб варани, гьалъул рагӀула цо гьадинисеб гӀаламатха. Цо багъарараб цӀуяб варани бихьараб махалъ, гьела аскӀоб букӀизеги щвечӀеб махалъ, гьаб вараница 40 къуялъ квен кваналеб гьечӀо. Ай, гьела аскӀоб нахъеги щвезегӀан. Чанго нухалъ жинца барччулеласа цӀикӀкӀун, гьелаха къайматахӀ цӀикӀкӀун лъуниги, цинги гьебги барччулеб буго гьелъ щибгоцин гьечӀеб киниги. Гьелъ я кваналеб гьечӀо, я гьекъолеб гьечӀо, я кигӀан бакӀаб лъуниги, гьебги гьелаха лъалеб гьечӀо. Сунде гӀоло? Шагьваталъе гӀоло. Гьанже имам Гъазалияс абулеб буха, ле, Аллагь вукьулин абулев, мун валагье гьеб вараниндахъ. Гьелъ гьабулеб бугеб жиндиего букьаралъе гӀоло, букьарабха цӀуяб вараниялъе гӀоло, гьелъ тулеб бугеб шагьваталъе гӀоло, гьелъ тулеб бугеб ракъи-къечги бихьулебищ? Гьелъ тулеб бугеб цинги захӀмалъи барччиги бихьулебищ? Уйищха мун вугев дагӀба балевлъун Аллагь вукьулин абун? Щиб дуца гьев Аллагь вукьиялъе гӀоло квана-гьекъейги тараб, щиб дуца гьев Аллагь вукьиялъе гӀоло захӀмалъиги барччараб? Гьабусарабищ дуца гьев Аллагьасе гӀоло цо гӀаги захӀматаб иш тӀаде? Дуца щибгоцин гьебги гьабичӀого, Аллагьасе гӀологи хӀехьечӀого, цинги кин мун нечоларев дурго гьересиял рагӀабаса? Гьаб дуниялалда цинги гьединасеб гьеб варанидал гӀанасеб, гьеб тейги дур гьечӀого букӀунги хӀалалъ, гӀакълу-лъайги кьурав, иманги кьурав, динги кьурав, дуе Аллагьги лъачӀого мун вукӀизе. Гьединлъидал хадубги абулеб буго хас ГӀали асхӀабасул рагӀи, радияллагьу гӀангьу, щив чи ватанани алжаналъухъ чӀалгӀун, гьес алжаналъ вачулел гӀамал гьарулила. Щив чи ватани жужахӀалдаса хӀинкъун, гьес хӀарам гьабурал жиндирго шагьваталги имахъалъ рекъечӀел пикрабиги тулила. Щив чи ватанани живха шаклъечӀого хвезе вугин абун ракӀчӀун, гьес гьел жив хун хадур ратулел гӀамалазеги жиндир ихтилат кеп теялдеги гьес гӀамал гьабулила. Ибрагьим ибн Хавас, Ибрагьимул Хавас гьесда гьикъун буго, рукьи щибилан абун, гьасги абун буго, гьеб буго дуца дуклъго ругел шагьваталги, гьаваги, цинги дургоха дуего букьа-букьара гьабиги тей, ва гьединанго дуца дуего гӀараб гӀанас къадаралъ гурунани, дуца гьеласа хӀалтӀизабунгутӀиги. Гьанже гьаб рукьиялъул бицулеб гьаб бабала хурхараб буго гӀишкъоялъул бицулеб бабги. Гьеб гӀишкъоги рукьиги кӀиябго цоцазда хурхараб букӀиналъ, иншаллагьу рахӀман, нилъеца гьеб гӀишкъоялъулги дагьаб бицилаха. Имам Гъазалиясги гьаб цо цӀияб тема гӀадинан гьечӀого, щвараб бакӀалдасан бицулеб гӀадинан буго гьабги бицулебха. Имам Гъазалияс абулеб буго, рукьи ккола кинабниги лаззат щолеб жоха хӀалтӀизабе, гьеле ин. Гьеб гьединисел гӀамал гьариялалъун баккула чиясулъ ругьунлъи. Гьеб букьулеб жоялъе рачулел гӀамал гӀемер хӀалтӀизарун махалъ раккула гьеб жоялъе ругьунлъи. Гьеб ругьунлъиялда абула гӀишкъойилан абун. ХӀакълъунго, имам Гъазалияс абулебха, вукьарав чиясул гьесул букӀула юкьаралъеха гьетӀиги ва гьединанго гьелъие гӀоло букьараб жо гьабиги. Жиндихъ бугебщинаб жо гьелъие гӀоло кьейги. РачӀахъан нилъеца ракӀалде щвезабилин Зулайха, гьелъул лъугьа-бахъин Юсуф аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесдехун букӀараб. Гьай ГӀазизилан абун рус вукӀана халъул, гьал цинги ханлъиялдаса рачахъ гьарамахалъ, министр вукӀулавха. Ханлъиялдаса рачахъ гьарамахалъ, гьалъул Зулайхал букӀун буго 70 варенида тӀад лъезе гӀураб гӀарац-месед. Гьеб кинабго гьанже Юсуфидехун бугеб рукьиялъ, гьас, дида Юсуф вихьана, Юсуфида дандчӀвана, Юсуфица дида гьадин абунайилан абурав чи, гьав чи гьалъ жиндихъего вачун, гьесда гьикъулеб букӀун буго Юсуфил хӀакъалъулъ. Цинги Юсуфил бицарамахалъ гьалъ жиндирго балагь гьечӀого, хӀисаб гьечӀого, ургъ гьечӀого, гӀурхъулъа араб къадаралъ гьесул щибгӀаги хабар лъаялъе гӀоло кьолебги букӀун буго жиндихъ бугебщинаб жо. Цинги зодие балагь гьарамахалъ гьела Юсуф вихьулев вукӀун вуго. ЩибгӀаги цо къайи-мата хӀала гьелъ гьаб телефонилан абичӀо, микрофон тӀехь абичӀогоха, гьагъал цӀаралза, гьагъал жалаза цӀарал Юсуфилан абулеб букӀун буго гьалъ. ГьагъадагӀанги гӀашикъго, гьедагӀанги рукьи бергьун гьедин йикӀун йиго. Цинги Юсуф аварагас, гьей гӀолохъанлъизеги гьавирума дугӀаги гьабун, ТӀадегӀан Аллагьасул кумекалалъунха Аллагьас. Ва гьединанго гьеб махалъ гьелъ Аллагьасде иманги лъурамахалъ, гьав авараг вукӀи гьесда нахъ, гьасда иманги лъурамахалъ. Цинги гьай гьеб махалъ тӀуянго Аллагьасде юссун йиго, гьаб Юсуфидехун букӀанщинаб рукьи гьалъул Аллагьасдехун буссун буго. Цинги гьас гьей чӀужулъунги ячарамахалъ, гьас сардилъ ахӀарамахалъ гьалъ абулеб букӀун буго, къаде ячӀинин жей дуда аскӀуе, къаде ахӀарамахалъ гьалъ абулеб букӀун буго, сардилъ ячӀинин жей дуда аскӀуейилан. Хадубги Юсуф аварагас абула гьала цо къоялъ, гьаб дица мун ахӀулейги йиго Аллагьасул цӀаралалъун. Гьес дида лъазе гьабунги буго, нилъер рукӀизе руго кӀиго вас, кӀиявго васги аварагзаби рукӀизе руго. Илан абураб махалъ, гьеб махалъ ячӀун йиго гьай Юсуф аварагасда аскӀуе. Гьалъги абулеб букӀун буго: «Мун, дудехун гӀишкъу бугеб махалъ, мун гуреб батӀияв дида лъалев вукӀинчӀо, дуца дида Аллагь лъаялде дун ячараб махалъ, дида Аллагь гуреб батӀияв вихьулев вуго гьечӀо». Гьединисеб гьеб гӀишкъуги, гьеб рукьиги цинги нилъер бугоха, нилъер аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бахун хадуб, аварагасда къокълъун чӀечӀого, гьеб рукьиги гӀишкъуги бахизе ккола ТӀадегӀан Аллагьасде. Нилъ аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рачулел чи руго устарзаби, устарзаби рукьун хадур, гьеб рукьиялда чӀечӀого, даража буго хадусеб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вукьулев, аварагасде рукьи бахун хадуб, гьесулъ гӀашикълъун, гьев вукьун, гьесулъ кинабго гьабулеб бихьун хадуб, гьеб махалъ хадусеб даража буго Аллагь вукьи. Гьеб гьединан гӀалимзабаз абулеб буго, гьеб живго гьев Аллагь лъаялде вахчулев, гьев устарасда къокълъун чӀолеблъун гьеб рукьи букӀарабани, ТӀадегӀан Аллагьас гьел я гьел устарзаби, я гьел авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, васитӀалъун жиндего щвезе сабабалъе ратизе рукӀинчӀила. ВачӀинабго жо букӀулевлъун гьарзе рукӀанила. Кинниги гьезги малъулеб букӀун Аллагьасде рачулел, Аллагьасде рахулеб, Аллагь вукьулеб даражаялъ гьезги рачулел рукӀиялъ, гьелъ буго цинги нилъецаги гьеб нухда, цинги гьел лъикӀал чагӀазехун, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб рукьи къокълъун чӀезе бегьулареб. Гьедин чӀолеб бугонани, ТӀадегӀан Аллагь вуго цӀакъго ревнас цӀикӀкӀарав, гьес нилъ гьалаг гьаризецин рес буго. Гьанже гьадинисел мисалал рукӀаралъидалха, цинги Аллагьтун батӀияб жоялъехун гьадинисел мисалал рукӀараб махалъ, гьелъе махалъ Аллагьасдехунги гьединисеб рукьи букӀизе щаклъи гьечӀеб жо буго. Ай, гьеб Аллагьлъиялъул нухде битӀараб, цинги хӀакъикъияб нухда лъугьарав чиясе щулеб даража бугоха гьеб. Аллагьас насиб гьабеги нилъее гьел рукьарал рукьизелъунги. Гьев Аллагь вукьияле, Аллагьлъиялде рахарал рукьулеб даражаялъги, гьединисеб гӀаги даража Аллагьас нилъее насиб гьабеги. Гьанже авараг кьезегӀан цебе гӀарабазул лъукӀана Мажнунилан абунха цо чи. Гьанже Мажнун хӀакъикъаталда гӀараб мацӀалъ перевод гьабунани гьалъул магӀна бачӀулаха, жундуз ккурав чиланха, бетӀер сорав чилан абун. Амма хӀакъикъаталда гьасда цӀар лъуна гьагъадинан, Лайлайлан абун, гӀаданалъехун цӀикӀкӀараб рукьи букӀиялъ, гьелехун рукьиялъ бетӀер сорабиялъ. Гьелъун гьасда цӀар Мажнунилан. Гьанже гьасда гьикъун буго цо къоялъ Мажнунида, гьадуда цӀар щибилан. Гьас амуго жинда цӀар Лайла бугилан амуго гьас. ГьагъадагӀанги гьей гӀаданалъехун букӀараб рукьиялъ гьасдаха живго вихьичӀогоха. Цинги гьасда абун буго, гьей Лайла жеги хвечӀейищилан абун. Гьес абун буго, хӀакълъунги гьей дир рекӀелъ чӀаго йиго, гьей дир рекӀелъ чӀаго йигегӀан заманаялъ гьей хвезе рес гьечӀо. Гьев Лайладул рукъалда аскӀосан унеб махалъ гьаб рукъалъул букӀун буго бурхатаб азбарха. Рукъалда аскӀосан унеб махалъ гьав балагьун вуго зодове. Гьасда абун вуго, мун азбаралъул къадахъ щеха мун балагьуларев, къадаласан ахун цущина йихьизеги бегьилагур дуда Лайла. Гьас абун буго, гьеб къадаласан дида гьей йихьуларо, дун валагьулев вуго зодове, зодур ругел цӀвабзазе гьей йихьиялалъун дир ракӀ хӀалхьизе букӀизе. Ай, гьедагӀанги гьеб рукьиялъха, имаха бетӀер сорурав, гьедагӀанги цинги гӀурхъи бахаравха гьеб рукьиялъ. Гьанже Имам Гъазалияс шайха гьазул рехсен гьабураб, гьанже гьабги буго, гьай, гьав Мажнунил Лайладул мисал бачана гьас, Халлажилан абун чи вукӀана суфизабазул, цинги имамзабазул цуявлъун ккола гьав, тӀарикъатчагӀазул, Аллагьлъиялде вахарав гӀадамаздасан ахун, цинги гьасул мисал бачана гьадинисебха. Гьав, гьабсагӀаталда нилъ гьенин щулаха, Имам Гъазалияс дагь-дагь куначулел руго. Гьав тӀамун вукӀула туснахъалъув. Гьеб туснахъ букӀула тӀубанго жанибе канлъи гьечӀеблъун. 80 къоялъ гьединан жанивги тӀамун, гьасухъе Мансур вачӀула, гьимахалъ абула, гьимахалъ гуроха, Шибли, аш-Шибли вачӀула гьасухъе. Гьимахалъ абула, я Мансур аль-Халлаж, щиб жо кколеб рукьилин гьикъуласда. Суалал кьун, кьун, кьун бугеб махалъха, цинги цояб суаласан ахун букӀула рукьи щибилан абун. Гьас абула метерса кьелин жинцалъе жавабилан. Метер къо букӀула гьанже гьавха, бетӀер къотӀизевги къо гьасул. Гьанже гьев туснахъалъ къотӀиги вачун, хӀухьуда ад бетӀер лъура махалъ, гьев Шиблиги вихьун, гьас ахӀула махалъ, я Шибли, рукьи гьеб буго цӀа, гьелъул ахирги буго хвел. Гьанже шайханлъица гьаб гьадинаб бицараб, щай гьав чӀварав, гьединисев Аллагьас валиги вукӀун ватанани, гьединисев Аллагьас вукьав чиги вукӀун ватанани, щайха гьав чӀваралин абун суал бачӀизе бегьула, гьав чӀваялъе буго гьадинисеб сабаб, гьадинисеб гӀилла. Цо нухалъ гьанже нилъеца бицанаха, гьав живго Мажнунида дуда цӀар щиб лъугӀараб мехалъ гьасамго Лайла бугилан. Ай, гьединанго нилъеца бицана Зулайхал букӀараб рукьиги. Гьелъ букьараб жинда цеве бугеб жоялда цӀар Юсуфил абулеб букӀун буго. Зодуве балагьараб мехалъ цӀвабзазалъун, гьела кунчӀиялдалъун Юсуфил берцинлъи бихьулеб букӀун буго. ГьагъадагӀанги паналъун, има бетӀер сорун букӀана Зулайхал гӀемерав Юсуфида хъумукӀараб рукьиялъ. Гьанже гьаб кинабго бицоялъе гӀилла сабабги буго нилъер, гьав Халлажида гьев Аллагьасулъ гӀашикълъараб мехалъ, Аллагьасулъ паналъараб мехалъ, Аллагьги вукьараб мехалъ, кинабго жо Аллагьасдасан ахунги бихьулеб мехалъ, кинабго жоялъулъ Аллагьасул хӀалкӀолъиги бихьараб мехалъ, кинабго жоялъ жинда сасги, жинда Аллагь, Аллагьилан абулел рагӀараб мехалъ, сундулгоха гьев Аллагьасулъ паналъараб мехалъ, кинабго жо жинда сорун бугеб, кинабго гьев Аллагьасул хӀалкӀолъиги, Аллагьги гьесда ракӀалде щвеги букӀараб мехалъ, гьединас гьев паналъарав гьесда гьикъула цо къоялъ, мун щивилан. Гьас абун буго, жив вугин хӀакъикъат. Ай, жив вугин Аллагьилан амуго гьас. Гьеб мехалъ гӀадамаз, вай, гьав чи бусурбан чи гуро, гьав чиясул бетӀер сорун буго, гьав чияс жо бетӀергьан вугилан чӀун вуго, гьав чияс жинго муридзабазда ширк гьабизе малъулеб буго, илан гьагъадина гьечӀел гӀайибалги чӀван, гьеб мехалъ хӀукмуги къотӀун, гьав чӀвазе вачула гьавха. Гьедин гьелъие ккараб буго, гьаб кинабго гьелъие бицулебги буго, нилъеда датӀа ккун нилъ гьеле рачӀизе. Гьанже рукьи гьеб букӀулеб бугоха, лъабго жоха нилъеца тӀаса бищиялалъун букӀулеб буго рукьи загьирлъулеб, рукьи лъалеб буго лъабго жо тӀаса бищиялалъун. Гьес жинилгоги цогидазулги рагӀабазаса жиндие вукьарасул рагӀи цебе гьабулеб буго. Гьес жиндего цинги живго вугеб бакӀаласа вукьарав вугеб бакӀ гьеб цебе гьабулеб буго. Ва гьединанго гьев щиб жоха, рагӀиги бакӀги гьадаб ихтияргиха. Щиб жо вукьарасе букьун батанани, гьеб жо букьаразул ихтияраласа, букьараб жоялдаса гьес гьеб цебе гьабулеб буго. Гьелалъун лъадулеб буго цинги рукьиялъул гӀаламатха. Гьанже абулеб буго, гӀишкъуха гьеб кколила, нилъеца бугоха цинги, гьаб ракӀха цо рукьизеги рукьун цо жоялда даимлъараб мехалъ, гьеб лехун бугеб, букьараб жоялдехун ракӀ цӀай, гьеб жоялда гӀишкъу абулин абунаха. Гьанже нахъеги байбихьуда гьедин абун букӀана, нахъеги абулеб бугоха, гӀишкъу ккола, нилъеда цере ругел пардавалги рорхун, нилъеда хӀакъикъат Аллагьас загьир гьабураб мехалъ, бичӀчӀизабураб мехалъ. Гьеб гьединиса гьеб гӀишкъуялъ вахараб мехалъ, гьесухъ бугеб шагьватги, гьесухъ бугеб рукьиги гьеб баккула гьединиса даражале жибха лаззат щулеб. Гьеб лаззат щвараб гьединиса гӀишкъуялдалъун гьеб паналъиялъул гьединиса бакӀалда чи вахараб мехалъ, абулеб буго, гьев чиясул цо гӀаги лага къотӀанани, гьев чиясда гьеб жо чувствовать гьабизечӀила, гьеб жо лъазечӀила гьесда. Гьединиса даражал щвазе рес вугила. Бицулеб буго, цо гӀурулъха чордулев вукӀунаго цояв, гьеб мехалъ, сурату Ясиналъул буго гьадиниса магӀна бугеб аятха, гьал иман лъуралги, гьеб мехалъ, жужахӀалъул агьлуги, алжаналъулги жужахӀалъул агьлуги цо бакӀал ругеб мехалъ, цо махӀшарал ругеб мехалъ, ТӀадегӀан Аллагьасул рахъалъан нахъе бачӀунеб буго амру, гьел жужахӀалъур улел ратӀа гьарейилан абун. ГӀурулъ чордулев чиясда, гьасда аскӀосан нахъе, ракълидасан аскӀосан нахъе улев чияс Къуръаналъул аят цӀалулеб рагӀула, гьагъаб аят. Гьел жужахӀалъул агьлу ратӀа гьарейилан абураб. Гьагъаб абулеб рагӀараб мехалъ, гьав чи виххун хутӀун, гьеб аят жинеде рещтӀараб бугин Аллагьасилан абун, гӀемерав хӀинкъиялъ, гӀемерав хӀайранлъиялъ, жив гьабсагӀаталда жужахӀалъур рехулевлъун живгоги вихьун, гьеб бакӀала гьев чи гъанкъун вугила. Ай, гьагъабги бугоха, цинги тӀубарабха Аллагьасдехун гьетӀиги кинабниги жинда сверун лъугьунебщинаб Аллагьасдасан нахъе бихьигиха. МухӀаммад ибн ГӀабдуллагь ал-Багъдади, гьес абулеб буго, жинда Басраял вихьанила цо гӀолохъанчи, цинги гьес цо вурхатаб бакӀалеги вахун гьес ахӀанила. Щив чиясулъ батанани гьеб гӀишкъу Аллагьасдехун, гьеб рукьул пайда гьечӀо, цинги гьеб хӀехьезеги кӀоларо, хвелалалъун гурого, иланги абун гьев гьеб бакӀалъуса дов кӀанцӀанила, гьелалъун хвезеги хванилан абун. Ай, Аллагьасдехун гьеб рукьиялъул даражал вахараб мехалъ, гьебха хӀехьезе кӀвей букӀуларин, бажаруларин щибав чиясдалин абураб магӀналаха. Жунайдул Багъдадиясги абулеб буго, тасаввуф абураб жо гьеб бугила, чияс жинего букьараб тӀаса бищиялдаса Аллагьасе букьараб тӀаса бищи. Гьеле гьеб жо бугила тӀарикъатилин абулеб буго. Зуннун ал-Мисри, жинда Аллагь гурхӀаяв, гьес хӀарамалъул мажгиталде щвараб мехалъ, цо гьаб хӀубида вугоанила цояв, жинилго унтарасда тӀадеги къулун, гьеб мехалъ къваридго ухӀун-хӀухьел биччалев вугоанила. Цинги Зуннун гьесда аскӀовеги ун, гьав Зуннун ал-Мисри ккола гьакӀудияв Аллагьас вали кколевха. Гьесда аскӀовеги ун, ас абулеб буго гьеб мехалъ, мун щивилин гьикъулеб ас гьасдаха. Гьас абулеб буго, дун вуго Аллагьасукь гӀашикълъарав мусафир. Цинги гьас абулеб буго гьеб мехалъ, живги вугин мунго гӀадинисевилан амула асха. Цинги гьалав чи гӀодизе байбихьана, гьадав гӀолохъанчи гӀодизе байбихьана. Гьев гӀодизе байбихьараб мехалъ, гьеб мехалъ, гьев гӀодиялъ живги гӀодизавунила, живги гӀоданила. Дас жинда гьикъала, мун щибан гӀодилев вугевилан. Жинца амунила, гьев мунго гӀодилев вугеб жоялъ вугин живги гӀодилевилан. Цинги гьасха кутакалъ санахъван гьаракь биччанила, гьеб гьаракьги биччан, гьесул гьев кӀутунги ккун, гьесул рухӀ босанила. Цинги гьев вахчизе гӀураб ретӀел гьесда тӀадги батичӀого, жив къватӀив вахъанила, мусру бусинин гьесда тӀад жемизелин абунха. Гьеб мусруги бусун жив машгиталде нахъ хуссараб мехалъ, жинда гьев вукӀараб бакӀал ватичӀила. Цинги жинца «СубхӀаналлагь» абун гьаракь биччанила жинцаха. Цинги зудусан ахун гьаркьица амунила жинда: «Я Зуннун, гьев вукӀана мусафир, жив щайтӀаца валагьулев вугев. Амма гьесда гьев ватичӀо. Гьев вукӀана мусафир, жив жужахӀ цӀунун вукӀулев малаик Маликица валагьулев вукӀарав. Амма гьесдаги гьев ватичӀо. Гьев вукӀана мусафир, алжаналъул вугев Ризван малаикас валагьулев вукӀарав, амма гьесдаги гьев ватичӀо. Цинги жинца гьикъанила гьеб махалъ: «Лъидаха гьев ватарав, щивха гьев вукӀарав?» — гьикъанила. Цинги гьеб махалъ гьабги Къуръаналъул аят бугоха, гьабги цинги бугоха гьагъал, жал иманалда рухӀ бахъарал, жал алжаналъул агьлулъун ругел Аллагьасда рокьулел лагъзал, гьезул хӀакъалъулъ рещтӀараб аят буго, цинги ТӀадегӀан Аллагьасда аскӀор, ТӀадегӀан Аллагьасулха цинги балагьиялда, гьев Аллагьасухъ балагьиялда, гьединлъидал тӀадегӀанаб даражаялда ругин гьелилан абураб, гьединлъидал Къуръаналъул аят рещтӀун буго цинги. Ай, Аллагьас жинцаго вачарав гӀадинлъидал, гьединлъидал магӀнаялха. Цинги имам Гъазалияс абулеб бугоха, гьелеха унгогоясаб хӀакъикъияб рокьиги, цинги гӀибадатги, цинги тавбуги. Гьелъул хӀасил буго гьаб кинабго. Цо устарасда гьикъун буго, кинав чин гьев вукӀулев Аллагь вокьарав чилан. Цинги гьас абун буго, гьев вугин гӀемерав гаргадуларев чи. Гьев вугин живго жинда гукӀизе бокьулев чи. Гьев вугин гӀемерав ургъулев чи. Гьев вугин цинги кӀалъаларев чи. Гьев вугин къанагӀат гурони жив валагьуларев. Валагьананиги, жинего къваригӀараб гурони вихьуларев. Гьев вугин жинида ахӀананиги, ахӀараб жо рагӀуларев. Гьев вугин жинда хабар бицананиги, цинги жиндаха хабар бичӀчӀуларев. Гьев вугин къварилъи, балагь бачӀараб махалъ пашманлъуларев. Гьев вугин вакъараб махалъ, гьеб махалъ ракъи лъадуларев. Гьев вугин ретӀел гьечӀонаниги жив квачадуларев. Гьев вугин гӀадамаз бицулеб жоялдаса хӀинкъуларев. Гьевги вугин кидавго Аллагьасда аскӀов жив вугев гӀадинан, Аллагьасда жив вихьулев вугев гӀадинан гьединан вукӀулев. Гьев Аллагьгун кӀалъайха, цинги гьев Аллагьгун кӀалъалев вукӀулев. Гьев Аллагьасдехун жинца хитӀаб гьабулев, Аллагьасде гурони ахӀуларев, Аллагьасде гурони гьаруларев, дуниялалъул щибниги бутӀаялъул, дуниялалъул щибниги жоялдехун жинив щиб буцин, цинги гӀишкъуги, жинив бербалагьиги щиб буцин ургъелги гьечӀев. ГӀиса гӀалайгьиссалам цо къоялъ ине вукӀун вуго цо ах лъалъалев цо гӀолохъанчиясда аскӀосанахун, гӀолохъан васасда аскӀосанахун. Гьав гӀолохъанчияс абун буго асда: «Дуца щай Аллагьасда гьарулареб, цо хӀурул къатӀра, зарраха, хӀурул къатӀраялъниги жинде гьев Аллагьлъиялъул рокьи кьейилан», — абун. Аллагьасдехун бугеб рокьи кьейилан щай дуца Аллагьасда гьарулареб? ГӀиса гӀалайгьиссаламас абун буго: «Дуца гьеб хӀурул къатӀраялъул рокьи Аллагьасдехун дуца гьеб хӀехьезе гьечӀо». Цинги гьас абун буго: «Дуца щай Аллагьасда гьарулареб, гьеб хӀурул къатӀраялъул бащдабгӀаги кьелан щай дуца гьарулареб?» Гьеб мехалъ ГӀиса гӀалайгьиссаламас абун буго: «Гьеб, ай, бащдаб хӀурулха, гьединасеб щай кьоларила». ГӀиса аварагас абун буго гьеб мехалъ: «Я дир БетӀергьан Аллагь, дуца мунлъаялъул, дудехун рокьиялъул гьеб хӀурул бащдаб къатӀраялъул даража кье гьесие». Цинги цоги жиндирго къваригӀелалги тӀуран, цо заманалдасан чанго гӀемерал къоялги ун, нахъеги нахъвуссун вачӀинаго, гьадаб росулъе щвараб махалъ, гьасе гьикъун буго, гьав гӀолохъанчи кив вугев абунха. Гьасда абун буго махалъ, гьесул бетӀерги сверана, гьев магӀарда чӀезеги ана абун. ГӀиса гӀалайгьиссаламас ТӀадегӀанав Аллагьасда гьарун буго, жив гьев гӀолохъанчи вугеб бакӀ лъазабе, бихьизабе абун. Цинги гьав нуха вахъараб махалъ, мугӀрузе вахъараб махалъ, кӀудияб, цинги хӀинкъи бугеб кьуруда тӀад вихьун вуго гьав. Цинги гьевги вукӀанила жинел гьумерги зудубе битӀизабун, ай, зудубе валагьун вукӀанила гьев. ГӀиса гӀалайгьиссаламас гьесие салам кьун буго. Гьев гӀолохъанчияс гьесие салам буссизабун гьечӀо. Цинги Аллагьас гьесие илгьам гьабун бачӀун буго, кин рагӀизе рес бугеб гьединисел гьел гӀадамазда рагӀаби, тӀуранго жудер ракӀал, тӀуранго жудер пикраби, тӀуранго жудер рагӀи, кинабниги жудер лага-сан дидехун буссун бугеб, дун гурунан вихьулев гьечӀев, дун гурунан рагӀулев гьечӀев, дун гурунан кӀалъалев гьечӀев, дидехун гурунан хитӀаб гьабулев гьечӀев, гьединисев гьев гӀолохъанчиясул хитӀаб кин дудехун букӀизе рес бугеб, гьесул гьеб даражаги, цинги бащдаб хӀурул къатӀраялъул даражалаги букӀун бугеб хӀалалъ. Гьанже гьебги бугоха, гьаб цебе нилъеца бицараб гьав устарасда гьикъараб махалъ, цинги гьев Аллагь вокьиялъул гӀаламатал щал абун, гьес гьезие рицарал, гьелаго релълъараб къиса бугоха ГӀиса гӀалайгьиссаламасулги бицулеб бугеб. ЧӀухӀарав чи, гьев чияс пикру, ай, хвел гьабулила, жиндихъа лъабго жо букьулин абун. Амма гьеб лъабго жо букьулеб букӀуларила гьесие хӀакъикъаталда, гьесул букӀулила гьеб хисун лъабго жо букьулеб. Кинха гьеб? Гьес хвел гьабулила, жинца гьабулеб тӀагӀат-гӀибадаталаса жине гьуинлъи бугин абун. Ай, Аллагь рехсиялдалъун, Аллагьасе какаралдалъун, Къуръан цӀалиялдалъун, гьелалъунха Аллагьасде гӀагарлъи, Аллагь вукьи, гьеб махалъ гьеб гьабиялдалъун, Аллагьасдасан нахъун цинги батӀа-батӀиял хӀал рачӀи, гьел жалха хӀалил гьас ва гьелаго цадахъ гьесиеха дуниял букьулебги букӀула. Ай, дуниял букьулевлъун мун ватанани, дуе Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталдасан нахъун гьуинлъи гьечӀо абураб магӀнаха. Гьес хвел гьабулила, жинца ракӀбацӀцӀадго Аллагьасе гӀоло гьабулин кинабниги гӀибадат. Амма гьелаго цадахъ гьасха Аллагьасе гӀоло гьабулеб гьеб гӀамал гӀан гьабичӀого, гьесхъай махалъ лагъзал, Аллагьасул лагъзал кӀодо гьарулел гьес. Ай, Аллагь кӀодо гьавичӀого, Аллагьас тӀадкъараб жал кӀодо гьаричӀого, гьес гӀадамал кӀодо гьарулила. Гьебги кколеб бугоха, цинги чӀухӀиялъул гӀаламатлъун гӀадамал кӀодо гьари, Аллагьас тӀадкъараб жал кӀодо гьаризечӀого. Гьес хвел гьабулила жинца жиндирго БетӀергьан вукьулин абун, амма Аллагьасе букьараб жоялдаса жинего букьараб гьес цебеги гьабулев вугила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, бачӀизе буго гьединисеб заман, дир умматалъе букьизе буго щуго пиша, гьезда кӀочон тезеги буго щуго пиша. Гьезда букьизе буго гьаб дуниял, ахир гьезда кӀочон тезе буго. Гьезда букьизе буго бечелъи, гьезда бечелъи букьиялдаго цадахъ гьезда кӀочон тезе буго ахир къиямасеб къоялъ букӀизе буго хӀисаб-суал. Гьезда букьизе буго Аллагьасул махлукъатал, живго БетӀергьан Аллагь кинабго бижарав кӀочон тезеги буго. Гьезие мунагьал рукьизе руго, гьезие тавба гьаби кӀочон тезе буго. Гьезие жудурго рукъзал рукьизе руго, хабал кӀочон тезе руго. Мансур ибн ГӀамар абулев чияс цо гӀолохъанчиясда абун буго, гьесие насихӀат кьолаго: «Я, дир гӀолохъанчи, я, гьитӀинав вас, мун гьаб гӀолохъанлъиялъ чӀухӀизе, ай, гуккизе вукӀуге. Чан ругел гӀолохъаби жудеца тавба гьабизе регӀичӀого, гьез чӀахӀи-чӀахӀиял жужер гӀумруялъул чӀахӀи-чӀахӀиял гьабизе бугеб, цинги планал гьаб рукӀизе бугеб жалги церелъун, жужеда хвелги кӀочон тарал, жудецаги абулеб букӀарал, дица метер тавба гьабила, дица метерасалъ Аллагьасде вуссилалин абун, гьезухъе ГӀизраил малаик вачӀулев вукӀарав, гьезул цинги тавбуялдаса машгъуллъараллъун, гъапуллъараллъун гьелги кколел рукӀарал, гьелги хабалъ кколел рукӀарал. Ай, гьениб хабалъги гьезие жудеца гьабулел рукӀарал я анищаз, я магӀишаталъ, я лъималаз, я эбел-инсуца лъицагоцин кумек гьабизе гьечӀеб». Гьанже ТӀадегӀан Аллагьас нилъее гьеб хвалда цебе тавбу, Аллагьасде русси, Аллагьасде кантӀи, аварагасул гӀемерав вецци, аварагасухъун саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рукьи, гьев рукьиялъе сабабал хӀалтӀизаризе Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха. Гьанже Имам Гъазалияс хадубги абулеб буха, муъминчиясул гӀаламат буго гьес радал къасе ва щибаб сагӀаталъ ракӀалде щвараб мехалъ щонщинахъе гьес тавбу нахъ бахъун толаро. Гьесул гӀаламат буго муъминчиясул, гьес тавбу гӀемер гьабиялда тӀадчӀей гьабула. Ва гьевги гьаб дуниялалъ гуккизе вукӀуларо. Ва гьесдаги ахир къиямасеб къоялъ батизе бугеб хӀисаб-суалалъ кӀочезеги чӀоларо. Гьанже цо къисаги бицулеб буго Имам Гъазалияс. Цо мунафикъ вукӀун вуго кутакаласан ахун къарумав. Гьав къарумав мунафикъасда гьас чӀужуялъ садакъа кьураб мехалъ гьас абун буго: «Аллагьас хӀаги, гьаб нухалъги дуца садакъа кьунани, дица мун иччазе йиго. Ай, тӀалакъ кьезе буго дица дуе». Гьанже гьеласа хадуб заманги ун цо гьардухъан вачӀула. Цинги мехалъ гьесда вихьула гьев гьардухъан жиндирго рокъоса къотӀи вачӀинев кӀиго панкъги босун. Цинги гьас гьикъула: «Лъица дуе гьаб панкъал кьурелин?» абун. Гьас абула: «Гьадаб рокъо жаниги чӀужугӀадан кьунила». Цинги гьав инеги ун абулеб буго: «Дун гьедун вугичӀищ, дица дуе тӀалакъ кьезе бугин, дуца садакъа кьунанилан», абун. «Гьедун вугичӀищ дун?» Гьалъги абулеб буго: «Дица гьеб кьун букӀана Аллагьасе гӀоло». Цинги дуда хӀинкъун, имаха дуе гӀоло, яги дуца абжалъ гӀоло гуро, Аллагьасе гӀоло гьабуна дица гьебилан абун буго. Цинги гьас абун буго, гьав мунафикъас, кӀудияб пич букӀун буго гьазулха, гьеб пиччине цӀаги бакун, ас абун буго: «Гьедин батани, дица гьаб цӀа бакана, мун гьедин батанани, Аллагьасе гӀоло гьеб пиччинеги лъугьаха мун. Аллагьасе гӀолощ дуца гьабураб, дица гьабугеялин абураб. Гьедин батанани, гьевго Аллагьасе гӀоло жаниги гьаниги лъугьаха гьедин батани. Ай, гьагъадинанха мунафикъ вугелъидалха ав. Аллагьасе гӀоло дица гьаб гьабуналин абураб махалъ, дица дуе гьукъарабищ дуца Аллагьасе гӀоло гьабураб? Гьедин батанани, гьани гьабги гьабеха гьедин батани Аллагьасе гӀоло», — абунха кӀал гьикъун гьадинан. Цинги гьай чӀужугӀаданалъ кинабниги рукъу букӀанщинаб, жинилгоха рахасги, баргъичалги, кверлъинги, кинабниги жинуб букӀанщинаб бечелъи гьалъ бакӀарун буго. Гьабги босун ин йигин жейлан абун. Цинги гьас абун буго: «Дуца гьебги гьаниб тун айилан», — абун буго. Цинги гьалъ абун буго: «Рокьулез, вокьулевгун дандчӀвадулеб махалъ, берцинго къачӀан ула гьесда дандчӀвазейилан», — абун буго гьалъ. Ай, кинабниги гьагъаб бечелъи жиндирго гьагъаб гӀарацмисе тӀадги бан, гьагъабгун дун Аллагьасе гӀоло, Аллагьги вукьун, ин йиго гьей Аллагьгун дандчӀвазе хвезейилан абураб магӀнала гьединан гьеб пичин жаниб лъугьун йиго. Цинги гьей хварайин илан тезеги тун, лъабго къоялъсанахъун гьав пиччин ваккараб махалъ, жийго гьеб бакӀалде жаниб лъугьарай гӀадин, даб Намрузица бакараб цӀадалъ Ибрагьим гӀалайгьиссалам берцинго ватараб гӀадинан, гьагъадинан гӀодойкӀун, берцинго ятула гьасда чӀужу. Цинги гьас гьикъула: «Гьеб дуца мун цӀадаца юхӀичӀейищ, цинги гьаб щиб дуе лъугьараб жолин?» — абураб махалъ, гьал чӀужугӀаданалъги гьасе жаваб гьабун буго: «Дуда лъаларебищ гьеб Аллагьасе рукьарал гӀадамал Аллагьас цӀадаца рухӀуларелъи?» — абун буго. Гьединанго цоги къиса бугоха, Асиятилги, гьединанго ФиргӀавнил чӀужу кколахъе, гьезулги ккара. Гьелъ жинилго иман бахчун букӀун буго росасдаса, цинги гьеб иман гьес Муса аварагасда иман лъураблъиги, Аллагьасда иман лъураблъиги лъараб махалъ, ФиргӀавница амру гьабула гьелъе гӀакъуба-гӀазаб кьелин абун. Гьелъе гӀемерал батӀа-батӀиял гӀазабал гьарулел рукӀула, хӀалбихьила гьабулел рукӀула, ФиргӀавницаги абулеб букӀула: «Дуца гьев Аллагьасда иман лъей те, дуца гьев Муса аварагасда иман лъей те, дуца гьеб теялалъун дица мун хвасар гьайзеги йиго». Цинги Асиятица жаваб гьабулеб букӀун буго: «Дуца гӀакъуба-гӀазаб кьолеб буго дир напсалъе, амма дир ракӀ Аллагьгун цадахъ буго. Дуца дир гьан гӀисинал кусказе къутӀ-къутӀе, гьелалъун дир Аллагьасдехун рукьи цӀикӀкӀунгун микӀизечӀо». Цинги гьела аскӀосанахун Муса авараг ине махалъ цо къоялъ гьединан халат бахъараб гӀакъуба-гӀазаб гьабулаго, гьалъ абун буго: «Я Муса, дуца дида абе, дидаса Аллагь рази вугищ, яги дида ццин бахъунищ вугев?» — абун. Муса аварагасги, гӀалайгьиссалам, абулеб буго: «Я Асият, зоб-ракьазар ругел малаикзаби балагьун хӀадурун чӀун руго, Аллагьги дудалъун чӀухӀулев вуго, дуцаги дуего бокьара гьаре». Цинги гьалъги абун буго: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца де алжаналъув рукъ гьабай, дуца де алжаналъув рукъ кье». Абу Гьурайрадасанахун бицулеб буго, ФиргӀавница гьей жиндирго чӀужуялъ ункъго хеч къазе гьабунила. Гьеб хучудаги ян, язаюнха, гьеб ун хучудаги эхетизаюн, цинги бакъулъ лъезеги лъунила. Гьединги рухӀ баккуларогуйги махалъ, гьела бухӀарал, цинги маххул риарал, гьединсе рухӀаралха кескал гьела тӀад, каранда тӀад лъунила. Цинги гьелъ бетӀерги борхун, рухӀ бахъизегӀан цебе абунила: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца де алжаналъув рукъ кьейилан», — абун. ХӀасаница, радияллагьу гӀангьу, бицулеб буго: ТӀадегӀанав Аллагьас гьей хвасар гьаюна, гьей алжаналъуги ячана, гьей гьаб сагӀаталаги гьениб кванале, гьекъолеги йиго. Гьадинисеб бугоха, ТӀадегӀан Аллагьасул рахъалъанахун Аллагьас цӀуниги ва Аллагьасул рахъалъанахун дугӀа къабуллъиги, Аллагьасул рахъалъанахун балагь-къварилъиялдаса цӀуниги, Аллагьасул рахъалъанахун гьеб балагь-къварилъи балагь-къварилъилъун букӀуларо, нилъеда гьеб Аллагьасул рахъалъанахун хӀалбихьилъилъун бихьулеб бугунани. Балагь-къварилъи букӀула нилъее гьеб Аллагьасул рахъалъан тӀаде бачӀулел нилъер мунагьазалъун бугунани, Аллагьасе мутӀигӀлъиялдалъун бачӀулел балагь-къварилъаби гьел рукӀула хӀалбихьилъун. Гьединсе хӀалбихьилъун гьаризе, гьев Аллагь вокьизе, Аллагьасдасан бачӀанщинаб лъикӀаб-квешаб гьесде буссулелъун, гьесде ургъулелъун, гьесдасан нахъ мукӀи бихьулелъун, Аллагьас нилъее гьединсе даража кьеги, Аллагьги аварагги вокьарав, гьезул, гьезие цинги мутӀигӀаб, гьел лъаяле рахараб, ТӀадегӀан Аллагьас нилъее насибалъун гьабеги, гьаб дарсдасан нахъун пайдаги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Сразу рикӀкӀад батичӀо дун гьеб лъазе кӀолеб анхъе гьединан. АхӀара махалъ.